Goden Dag, leve Lüüd un Plattsnackers. Ik bün wedder dor. Güstern harr ik keen Tiet, aver hüüt geiht dat wieder. Un ik heff ju hüüt wat mitbröcht, weer vun Köster Klickermann, dat heet de Katechismusstünn. Sühso, seggt Köster Klickermann, sühso, nu sitzen wir mit an. He schüfft sik de Brill sik in de Hööch un leggt sik all den Reetstock trecht. Da hab ich hinterrücks vernommen, Herr Superdent will morgen kommen, und denn sollt ihr Herrn Superdent die groben und die fienen Fragen in einem Ritt so runtersagen, was man examinieren nennt. Das wird 'ne schöne Hoppheit werden. Ich sagte immer, ihr sollt lernen. Denn wer den Katechismus kann, der ist beliebt bei jedermann. Aber ihr würdet mir was hosten, ihr gingt ja lieber mit zum Austen und Gössels auf die Stoppel treiben. Wo soll denn da der Katechismus bleiben? Sühso, da haben wir den Salat. Nu macht euch mal den Puckel prat. Nu kann's noch bloß mit Schacht gelingen, die Geistlichkeit euch beizubringen. Un nu füllt Köster Klickermann de Saak mit Eernst un Nadruck an un ward mit fien un graven Fragen un Sprüche man ehr rümmerslagen un bröcht mit Schacht un Schimperie de Gören den Katechismus bi. Nu hört mal her, bei dem Examen, da ruf ich jeden seinen Namen, dass keiner von euch biestern kann, und mit dem Glauben fang ich an. Zum Beispiel also, Heinrich Plage, du kriegst von mir die erste Frage. Du musst dir Gott, den Vater, lernen, den Schöpfer Himmels und der Erden. Hast du's verstanden, wie ich's meine? Ik weet Bescheed, seggt Plagens Heine. Die zweite Frage, Gott der Sohn, kriegt als der zweite Luden Bohn. Doch lass das alte Runterkucken und fang nicht wieder an zu schlucken. Die Schluckerei fängt immer an, wenn man nicht weitersagen kann. Herr Klickermann, seggt Luden Bohn, die ersten Reigen kann ich schon. Die dritte Frage, Otto Pingel, ich glaube an den Heiligen Geist und wie es denn so weiter heißt, dass du dich aber lernst, du Schlingel. Und bleib mir ja nicht wieder hacken und nimm dir dein Grips zu Haufen. Und lass mich jetzt das Schulenlaufen, du hast schon so viel auf dem Karren, wo soll das denn hin, zum Dunnernarren? Un dorbi kriggt he em in'n Nacken un strüfft sik Otten noch so dull, he kriggt nu eerst en Ledder vull. Op disse Oort un disse Manier nimmt Klickermann se all nu vör un deelt mit Grips un plietschen Sinn den ganzen Katechismus in. Den annern Dag is wirklich kamen Herr Superdent, doch dat Examen, dat nimmt en ganzen annern Gang. Denn de ole Herr, de stickt sik mank. De seggt to Köster Klickermann: Mein lieber Freund, so ab und an bereitet et mir groß Behagen, die Kinder selbst mal zu befragen. So zum Exempel heut, wie wäre es mit der Katechismuslehre? Der Erste mit dem krausen Pull, wie heißt der erst Artikel woll? Uns Heiner Plaag fangt an to patern: Ich glaub an Gott, den Vatern, allmächtiger Schöpfer Himmels und der Erden. Wie wird der zweite lauten werden? Der dritte mit dem Lockenkringel, un wiest dorbi op Otten Pingel. Uns Otten schuult na Klickermann, denn kreiht he los, so luut he kann: Ich glaube an den Heiligen Geist. Halt, seggt de Superdent, du weißt ganz sicherlich deine Lektion, doch kommt nicht zuerst Gott der Sohn? Nee, lacht ganz listig Otten Pingel un schüert dorbi sien Lockenkringel. Nee, Gott der Sohn gellt mi nix an. Denn haut mi naas Herr Klickermann. Ik heff mit den Heiligen Geist to doon. An Gott den Sohn glöövt Luden Bohn. Ja, leve Lüüd, so veel för hüüt. Blievt gesund un wi seht uns morgen. Bit denn. Tschüss, tschüss.